Ka talk en tute tengteng na vek un chibai. Tua i program ding ahileh hiai ah ka kiang ah Upa Thanga um a, amah ahileh N. Mualhoi khua um ahi a, N. Mualhoi ahileh Tuibuang khawsak a khua khat ahi a, khaw nuam mahmah ahi a. Tuni'n ah amah i va muh theihna ziak ahileh, tunai chin a video i upload, Pu Sanhim video kha, a music video tungtawn a comment khat hiai ah kon sim dia. Unaupa Dothang Khongsai kichi in ah a comment na, N. Mualhoi village near district jail a um Upa N. Thanga namut a thiam dan hotupa a chia. Hiai a comment tungtawn a kha tuni'n ah hiai Upa Thanga i va mu thei a, kipahhuai mahmah. Hiai dan a talent neite na hon comment na tungtawn ua en leh ana kithei zel ahihman in ah, na tung ah kipahthu kon gen ua, nou leng, maban ah leng comment a hiai bang thilte hon pulak zel dingin leng ka hon ngen uh ahi. Tuni hun hoih tak non piak thei ziakin a LamkaTalk in na tung ah kipahthu kon gen ua Pu Thang. A masapen in ah na khawsakna tawh kisai sau lo in non gen thei diam? Kei hi kai leh 2002 ah hiang liap pat ah hi N. Mualhoi ka hung zuan a maw. Kivâkna hile chu carpentry nasep hi kei ka kivâkna hi. Chuleh Pathian thu lam kiti leh thagau thu ahin a kichian thingtâng a ki um pat a chun, bangtiam talent show kiti hi bawl thei hi ka thanopna hi tam hile ka thepna hi um pua'n. Tu na mut hile a thiam chu hilo. Ahivang a chu tulai na mut thei tam ahi chu. Tam intin ahivang chu kuama'n suadok bêk sek pua'n tin. Ahile tu hung hiatnau chu le ka khawmpi matu chu ei het ui de hin. Khawmpi hi chapang lawi lak ah chu kimut hen lang, tulai khangthakte hin zia tawhbang ahi, lasakna na kimut thei hi ti hi he leu ti a chun na mut pa chu ka mu tintin. Ahi chu first a va lâk tete di chi chu ka tup hilo. Chapang hon zia chu en u hen lang zia kuan a chun zia i pu i pa ana sawnna hi chu zia na mut hile maw. Ahi pa chu ana he leu ti chu mi bang iat hem a hung kizildok thei leh ti doisakna chu ka mut le, zia pat a chu neukhat comment hung bawl khâk dan hi. Ei, na mut i chih nang bangchi khun vel khawng a pan a non mut pat ahia leh na mut thei hun maw? Zia hi 84 kum ahi, khawmpi khat, i sia khawmpi lianna khat ahi ka chiau. Na mut hi kei le ka mut kisin pan pan hintin, competition nai ka pan leh numei haw la ka phâk lo chu thiam thei untin. Ahi chu numei cha le phalo ka um zia ka thangtawm intin, mut thei di ka nop. Hi chu ka kizil chu. Ahivang chu mi kiang ah kizil chu hilo, ken kei a kuan ah hitobang mut thei ahileh bangti kimut hem ti chu kei a kuan a maw. Ka mut. A na pa tengteng, singkung na tengteng mut thei mai hi kei leh a mut chi deu um hia? I a mut chi deu um. Ei Vaiphei pau a chun solfang thing kiti intin. Thadou lam hin nangat a ti a maw. Nangat le mut thei intin chuleh, zia chu khiang thing, khiang na. Chuleh gel thing na le mut thei maw. A khau biak sek hilo. A niam thim haw. Bang na a mut nuam pen a le uai cha a ging ngai chih bang le um tuam hia? Tuam lo. Um tuam lo maw. Ana puk hi inte, ana hi neukhat a hoi le chu ka ti chu solfang na chu ahileh tuk tete ngai intin maw. Neukhat tuk lo a mut ding ah chu a khau deu ngai. Tua hi na mut i chih kha, nang kua a pan a na thei thei deu a ka chih chu kua na mut tungtawn a nang hon mut thei? Ka pa le na mut na thiam intin. Ka pa na na mut sek intin chuleh a gam leng a kichia phat leh sakhi kona vel a mut sek u chu. Sakhi kona hintin chuleh ka pa tawh ka neu lai hi gam a ka chianau ahi, na hi tuk lo in mut intin, ei liankhawm la vel haw kha sak intin, ka lung a hel a hel. A mut a ka mut nuam zing, bangti kimut hem ti chu ka et intin, ka dot intin ahileh a muk hi neukhat kithep, hiti kithep in, hiti hi kimut ahi ti intin. A kithep pa chu i mut leh a lam a hu pawt lo, a nung la pawt leh a ging lo. Ei, zia chu i hung bawl thei phat ahi, ei lam ah hi ging lo, a hu pawt lo in maw, ama lam ah hi a hu pawt ding. Neucha hi a mûk hi thep ding, a mûk a hung, zia hi ging, chu zia kithep pa hi. Zia pa chu i a kuan a maw. Tua na gen a lunglut huai mahmah, sakhi sapna na chia maw, sakhi bangchi bang a sam ua non mut diam, sakhi gamlak khong a sapna lo maw. Sakhi e ko tiang le maw. Huai dan a kha sakhi sapna i maw. Mangat la, na ngainat deuh la khat khong non mut thei diam? La, a kai chu kibang thuk kei intin maw. I Thadote'n Nilum ngailo Zion khawpi ti a sak u, kipen khawm a. Nilum ngailo Zion khawpi. Tua hiai na mut chiang in a bang a na hu lâk khong a gim huai tho hia? Gim lo pi. Gim huai lo maw tua na. Manga la dang khat, entertain le en ut ding na la dang khat non mut zom thei diam? Ana hi i doi bang ti chu, a sâng ahi phat leh, neu khat a hung niam deu leh nop umna chu a hung sân phat leh khun maw, a tet di phat leh khun zia hi, bangti diam a hung sân phat leh khun hung khau chu, hung ging dok zo sek lo maw. Neu khat hi. Huai chia ana, ana na pom a ma, ana loh khiak phet chi dan deuh khong om tua mi, ana loh khiak phet a hoih ahi. Kei leh bangte nem koih zoh nung khong a kha hong hoih nawn lou chi khong om thei a. Khatvei i sak zo na nung ahi, i ma ma khu i mat le le hi thei talo chu, bangti ti diam a kithep pa khom a. Hung lo sek talo. Ahi vang chu zia hi a thingna hi i doi gual tak kimu le vang chu tuni sâng ka thep zawk di chu. A nai ka va la khau thei talo. Ngal mahmah e. Nang hiai lou music dang khong na na tum theih khong om khai a? Guitar le tum thei tho maw? La khong lunglut mahmah hi din ahi chih kha chiang a, bang a nang la phuah chih khong na nei khai a leh? La chu phuak lo maw? Guitar tawh chu la khawng sa zel maw? Guitar hi chu ka thep lo, ahi vang chu tulai guitar thiam tak tak haw le, ne hot ka gen nuam kha chu zia guitar hi. Guitar khu ahileh, a la het ngai lo. Tua de chu guitar i pêk thei leh, mi khat chu a hung dindok a, la sa ding a hung dindok leh guitar pêk ding a hung hawl leh, va chia ziang ngamna pa khu i chia ngam ahileh chun, a la sak ding chu beat ni a, a hem ahilo leh beat lo ah pêk ding hem ti khu, la a hung pat a khu het a, khial ziang thei ding khu, zia khu intin tulai guitar thiam tak tak haw'n zia khu bawl theilo chu. Bangti hem liankhawm la i phat leh chu liankhawm la kai hi, liankhawm la kai hi tiang leh chu ti khu, a khung gin dungzui khu kipêk a maw? Bangti hem English la bang chu a tam zaw English la chu min a hung sak ahileh, kei chu English helo, sa le sa theilo. Ahivang chu mi khat chu English la sa ding ah a hung pawtdok ahileh, a la chu ka het lo vang chu ka pêk piak leh, a beat dungzui chu ka pêkdok thei. Umdan chu a la a sak pa chun bang beat de hem, beat lo ding hem ti pa chu maw? Zia khu le tulai khangthakte'n he hem liau ka nop leh, mi a thit bêk sek lo chu a la het lo chu pêk theilo zia ti khu um chu. I nah mut, a na lunglut bang om kha thei ahihna en tu khenkhat, nah mut kisin ut tia dia bang a hi dia poimoh masa maw? Bangchi bang a mut masak dia? Na hi a mut didan, thep lo a, thep lo a chu mut thei mawng mawng lo. Zia a kithep neucha kithep intin, zia i mu ka he a kithep pa hi neucha hi, ti thep khu, a kithep neucha a zia hi ging ai chu a ging pa hi maw? Zia kithep pa hi, i hu pa hi, zia nung lam ahi, a hu hi leng lo ding, i hu pa hi zia khu chia di. A mai lam a khu, kithepna neucha i thepna kikâl ahi, gingdok di. Ti khu hei, hei pen kha, hi chang kikhep di maw? Zia hi zia lam hing a di maw? A kithep pa khu, ei lam hilo di, tin maw? Kithep kha kituak deu a kha, a hu koi a pawt di, a tung lam ah maw, a nuai lam ah? A mu ka hi, i lam a nuai lam hilo di, chung lam ah. Nang in tu chu na bawl thei nailo zia ka chu a hu hi lam ahi pawt ven ti, hileh a muk lam ahi pawt sak di. Zia kithep kâl cha khu, kithep kâl cha hi hu pawtdok di. Zia hi, hitin tu le chun, a kithep ding pa hi, i thep nailo in ma, hiti khun na mu kin thep le chun. Haksa ma ma i ve. Mawng mut thei hilo di dan i maw? Na, tu na kizilna ding ahi chu zia hi khau ai kha. Zia lam hi, zia lam hi hu pawtsak lo a, zia lam hi mu kai pawtsak lo. Zia ti khun, ti khun bek in la um dan chi ma. Kizil zek ngai lai di ma. Khawsung function vel. Ka khawsung function ti chu, tu ma khawmpina ka mut ka ti chu ma. Hi chu chapang loi hilna tawh bang a chu ka mut chu hi ma. Amaute nah mut thei ahi chihna hilhna maw? Nang, na sungkuan mi a panin a, a mut thei a om uh hia leh na tate hiam? Ka chapa khu kizil zil intin kizil he theilo. Ahi chu ama khu, thei le lam bang khu ma, thei le a khu a mut thei intin thiam chu hilo. Thei le le chu ka mut thei bang a chu, thei le khu le la chu kisa ing thei e, a beat khu, beat a nei chu a thei len le, a beat pa khu ka tha thei pua'n tin. Kipahhuai mahmah e, na hun hoih tak non piak ziakin a. Tuni a Pa Thang a, hiai a Upa Thang a, amah toh i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a, a talent hoih tak a hon lak khe thei ahihman in a tungah kipahthu i gen a, nah mut di chih thu na mai hilou leh mai mai lou ahi chih kha kuapeuh in a i thei ding a, ka try le le mut theilou ka hi, himahleh i try tam leh hiai nah kha mut theih mahmah ahi chih kha aman hon prove ahih ziakin a, nah mut a music hiai bang a ging kilawm nal tak tak piang khe thei ahi chih kha kuapeuhmah in i thei de. A thei chiang ut siam bang na om uleh amah bang le chiklai peuh a va dot theih gige di hi. Nei kipâk a, hiai tan hun sak di. Kipâk e.